Ba meuq taq meuq neur-euq tawv lar jir-awr nae yawqghaq nav cawba lar-euq, puiv-eu laer aernaeq maqngeur nawr-aq, dzaq-eu dawr-aq, aqyuif aqnyir nae cawjaw laf-euq heu tiq ghaq nae maqdzaq jircoer, tiq ghaq nae maqdawr jircoer nga de. Aerkhawf ni shaqler-euq tiq hmq, yawqha-euq nymrshawr jir puivdzaq-euq mirnae hawr nymr maqjav-eu mir-aer, noeqshaq-eu tiq hmq jav mir-a. Uiqnan shaqler nae aqcawq nymr-anr shar yuf shar jawr nae aqcawq nymr-anr shar bui laer maqngeur-aq, yawqha yuf-ar jawr-ar laer yawqha yuf-ar bui banq laer maqbaw-awr pyeuf ir-euq mir-aer, khoer hmq-anr noeqshaq nya mawq le-euq mir-aer, arkhof khaqlaq tiq khof le de, ngar byaev tser ma, cirtuq-eu dmr ma le, cirtuq paeq-a khof le. Arkhof jir khawf lar maq 75 khof khawf le. Jeq ur jeq nan ngaeq-aer jir ngaeq-aer jir-aer aer jawr ma, ngaeq-aer jir ngaeq-aer cawv nav ngaeq nya-aer jir cawv nav aer nya ma. Aerkhawf ni uqnan shaq-anr yawqha taeq mir-aer, kanqbyanq tiq lawq shuir laer kanqbyanq maqmuiq laer myav bir tiq lawq yoer laer ghae ghae-aer tiqjeq maeq-aer mawf nya laer ngaq aqnyir sheuq-eu lar nae bi aer lar le de. Guiqlanq bi huiqma aqnyir aqgar jawrle aer le nyir-or. Baftuv kaq-aer jawr-eu aqnyir tsawrmyanr-aq jeq laer le laer. Arnav tiv laer kur-aer jaev aqyawf-aq, yawqgar yawqnav mirkhanq doe doe can can tov-aer janr janr can-anr tsawrhaq ngaq khoer mirnae, aqyawf lar nae heugar cuiv cuiv aernaeq laer mirkhanq-anr bi gaq ir mawf mir-a aer mir-aer, aernaeq lar-euq lof-aer, aernaeq mae aqnyir jir ngaq guiqlanq-anr noeqmawr nae ngaq-anr cawba nae aqyawf nae ngaq laftav-anr nae ngaeqnaeq nga de, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Zaqnyir tsawrjawr nawmaf tiqdeuq, or, burdov jaq nymr. Sawq tiq nar ngaq ha smr khof miqpeuq jir nymr lar gar, hawr nawr saqdeuq tiq ghaq tiq khawr biflar ghaq ngae, saqpir tiq ghaq tiq siq biflar ghaq ngae, or, nyir le-eu deuq. Dmrluf paer caer tiq ghaq tiq hmq-aq, biflar ghaq ngae, tsawrjawr nawmaf tiqdeuq. Zaqghaq ler ngae, ngaq ha tsawrmawf dawqpae zir laer sharlar ghaq-euq nga nawq, zaqnyir tsawrjawr nawmaf tiqdeuq-awr le. Tsawrmawf dawqpae zir sharlar ngae deuq, zaqnmr nawq ha jeq-a. Zaqghaq-aer jawrghae, jeqshaq nuirtav lar ngae, jeqzmq nuirtav lof-aer lar ghaq taef-a nyir le-or. Yawrghaq jeqshaq lawrbaq, maqbov jeqshaq zar ir ngae, baefkanq sov-aer jav ghaq taef-a. Or, tsawrjawr nawmaf tiqdeuq-aq, zaq-euq mirma tanqpanq yawjawr maqlav laer aer ghae naeq ma de. Tsawrma uqyoe yawnaeq-aq, maqlav jawrdae lof-aer boftov lar jir taef-a de. Nuinoeq lof-aer boftov lar-awr, nuidov lof-aer tov lar tsaq ghaq taef-a nyir le ghawqjav danr deuq-awr le. Jeqshaq nuirtav-awr lar ngae, jeqzmq nuirtav lof-aer lar ngae, yarngoq caev nyawq kaq-awr nawr jov sheu maqtsaev-or, caev mar kar ngae nawq huiq sheu maqtsaev-a nyir le ghawqjav danr deuq-awr de.